दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा, केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍बा तिनी पिन्‍स्‍योजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍बा तिनी पिन्‍स्‍योजी। केवा केवा, केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा, केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थोर्सी चिबा ङादा ल्‍हुइसे, साँच्‍ची तिनी सत्‍य लाग्‍यालम। थोर्सी चिबा ङादा ल्‍हुइसे, साँच्‍ची तिनी सत्‍य लाग्‍यालम। येशूला वाइ गोबान भ्रना जय चु ग्‍यालम। येशूला वाइ गोबान भ्रना जय चु ग्‍यालम। केवा केवा दोना, केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा, केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। ओ, साँच्चै नै परमेश्वर आबा, तिनी ह्राङदा विश्वास लबासे लमा तिनी जम्मान दुखसे थार्बा याङ्बा मुला। ङन्ना गुङरी प्रभु आबा, साँच्चै नै ह्राङ प्रेम दोःसी मानी फेप्खा स्युजी। अशान्तिरी शान्ति। प्रेम प्रेरणा। प्रभु येशू, ह्राङदा मोइको तगै, प्रशंसा तगै। साँच्चै नै केवा केवा दोना ङन्दा जुनी पिन्बाला लागिरी ह्राङ चु जम्बुलिङरी फेप्खबा मुला प्रभु आबा। तिनी ह्राङदा विश्वास लदासी थार्बा याङ्बा मुला चु ल्हुइसे, ङन्ना ल्हुइ दुसे। साँच्चै नै ह्राङला वचनसे सुङ्बा मुला कि स्वर्गरी, ओ, साँच्चै नै य्हाङला लागिरी प्रभु ह्राङसे ग्ला सोबा मुला। थेन्दा बेलामा प्रभु आबा, प्रभु साँच्चै नै सेमहेन्से ह्राङदा प्रशंसा तोःला। प्रभु आबा, साँच्चै नै तिनी ह्राङला दयामायासे लमा तिनी ङनी दुगु ङन्से माया याङ्बा मुला। खाइमै धोका आजबा, खाइमै धोका आयाङ्बा माया, खाइमै धोका आयाङ्बा प्रेम, तिनी ह्राङ येशूरी ङन्से याङ्बा मुला। ङन्दा संसारला म्हिदुगुसे, ङन्ना आफन्तदुगुसे ङन्दा वास्ता आलसेनोन तापनि, माया आलसेनोन तापनि, ह्राङ ख्रीष्ट येशूसे सदन सदन वास्ता लबा मुला। सदन सदन ह्राङसे माया ङन्दा दोन्बा मुला प्रभु आबा। साँच्चै नै ङन्ना चु ब्लाप्सी चिबा सेमदा तिनी ह्राङसे साल्ना लबा मुला प्रभु आबा। साँच्चै नै ह्राङदा ल्हानान ल्हानान थुचिसी तगै हो। तिग्दा भिसम तिनी ङन्ना गुङरी ल्हुइ आरेबा मुबा, जीवन आरेबा ग्लारी ह्राङसे जीवन पिन्बाला लागिरी ह्राङ चु जम्बुलिङरी फेप्खबा हिन्ना। शान्ति आरेबा ग्लारी शान्ति पिन्बाला लागिरी ह्राङ फेप्खजी स्युजी। ओ, दया माया आरेबा ग्लारी दया पिन्बाला लागिरी ह्राङ फेप्खजी स्युजी प्रभु आबा। ओ, असत्य तारी, ओ, असत्यरी चिबागदेला लागिरी ह्राङ सत्यरी सोना लबाला लागिरी ह्राङ फेप्खा स्युजी प्रभु आबा। ओ प्रभु, पापीगदे मुबा ग्लारी ह्राङ धर्मी दोसी मान स्युजी। जुन ह्राङ धर्मी मुबासे लमा तिनी ह्राङला धार्मिकतासे ङनी दुगुदा धर्मी तुर्‍याप लबा मुला प्रभु आबा। तिनी ओ प्रभु, ह्राङला कासे ङन्दा पवित्र तना लबा मुला प्रभु आबा। प्रभु, तिनी ह्राङला स्वतन्त्र छाना लबा मुला। प्रभु, पापला बन्धनग्याम फेमुला प्रभु, ह्राङला धन्यवाद। हरेक नाइ बन्धनग्याम फेमुला प्रभु, ह्राङला धन्यवाद। महिमा लाला मे। धन्यवाद प्रभु आबा। ह्राङला थे अजम्बरी मायाला लागि धन्यवाद। फुल्ला ङन्ना चु सेमहेन्से। दया माया गरलसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ओ परमेश्वर प्रभु येशू। दया माया गरलसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा साल्‍बा धिनी पिन्‍स्‍युजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा साल्‍बा धिनी पिन्‍स्‍युजी। ओ प्रभु आबा, तिनी ङनी ल्‍हानान ब्‍लप्‍बा मुबा। चु जम्‍बुलिङरी साँच्‍चै नै ङन्‍से चोखो माया आयाङ्ना कि सत्‍य ताम भिबा तिग हिन्‍ना भिसी था आतना कि सदन भोल्‍सी भोल्‍सी चिबा मुबा। तिनी ङनी प्रभु ब्‍लप्‍सी मान थोर्सी चिबा मुबा प्रभु आबा। ङनी ल्‍हानान ङन्‍ना सेम दुगु सोगसी मान चिबा मुबा। साँच्‍चै सदन ङनी अशान्‍तिरी चिबा मुबा। धोपधोपरी चिबा मुबा। तर तिनी ङन्‍ना गुङरी ह्राङ य्‍हाल दोसी मान मी ह्राङ स्‍वर्गग्‍याम फेप्‍खबा मुला। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। तिग्‍दा भिसम जम्‍बुलिङदा ह्राङसे ल्‍हानान माया लसी उसी मान मी, ओ प्रभु, जम्‍मान जम्‍बुलिङ नाश आतगै भिसी मान मी, जम्‍मान जम्‍बुलिङरी मुबा म्‍हिदुगुगदे चा सोगै भिसी मान मी ह्राङसे साँच्‍चै नै स्‍वर्गग्‍याम ह्राङला झा गिकखेन झा ख्रीष्‍ट येशूदा ङन्‍ना गुङरी ओ पुइखस्‍युजी प्रभु आबा। साँच्‍चै नै वचनसे चुह्रङ् भिसी मान पाङ्बा मुला कि तिनी ख्रीष्‍ट येशूदा पापनोन ङोआसेबा ख्रीष्‍ट येशूदा तिनी पाप दोना लसी मान मी तिनी य्‍हाङला लागिरी चु जम्‍बुलिङरी पुइखजी भिसी मान वचनसे पाङ्बा मुला। साँच्‍चै नै मण्‍डली य्‍हाङनी चु धुइरी य्‍हाङ ल्‍हानान ताङ्सी मान मी प्रभु आबादा आनन्‍दित तसी मान मी पाङ्‌गे। साँच्‍चै नै तिनी ङाइ शान्‍ति आयाङ्बा मुबा हो। तिनी ङाइ धोपधोपरी चिबा मुबा, तर तिनी ख्रीष्‍ट येशू फेप्‍खसी मान मी ङाइ य्‍हाल याङ्बा मुला, ङाइ सत्‍यला जुनी याङ्बा मुला भिसी मान ख्रीष्‍ट येशूदा चु सेमहेन्‍सेन ताङ्सी मान मी जय जयकार फुल्‍गे। हालेलुया। होशाना, प्रभुदा मैगो तगै। होशाना, परम धाममा परमेश्वरलाई महिमा, परमेश्वरलाई प्रशंसा, प्रशंसा, प्रशंसा। हालेलुया। प्रभु धन्यवाद। थुजेछे मुला येशू ह्राङदा। महिमा। हालेलुया। होशाना, होशाना, होशाना। परम धाममा, परम धाममा प्रभुलाई प्रशंसा। महिमा, महिमा, महिमा। जय जयकार, जय जयकार। होशाना। धन्यवाद, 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 धन्यवाद। थुजेछे मुला येशू ह्राङदा। येशूलाई महिमा। हे प्रभु आबादा महिमा तगै। महिमा, महिमा। परमेश्वरदा, येशूला छानदा जय जयकार तगै। ओ प्रभु, ह्राङदा महिमा लला, महिमा लला, महिमा लला, महिमा लला। ङाला सेमी निकाला, प्राणी निकाला, रुइया छेराला चन्द दिला। आबा ह्राङदा धन्यवाद मुला। जब चितिनी सत्य लागलम। ओ येशू, जम्बुलिङरी थोर्सी चिबा धुइरी सत्यला ग्‍यालाम प्रभु ह्राङ मुन्सुजी येशू। ओ हालेलुया। चितिनी सत्य प्रभु। विभिन्न ल्‍हानान ग्यामगदे म्‍हाइमा प्रभु ह्राङ गिकरीन थार्बाला ग्‍यालाम सत्यला ग्‍यालाम ङाइ स्‍याप्‍जी। ओ प्रभु येशू एला व्‍हाइ गोबान सदन सदन एला ग्‍यालामरी भ्रला येशू। येशूला व्‍हाइ यस हालेलुया। भ्रला जयलेन छु गेलाम। ओ येशू एला ग्‍यालामरी भ्रला प्रभु। चु जम्‍बुलिङ रिङ ताङ्सी सिला। येशू आबा। धन्यवाद प्रभु आबा। प्रभु ह्राङदा महिमा तगै। धन्यवाद प्रभु आबा। तिनी ह्राङ जेखेन सत्यला ग्‍यालाम हिन्‍ना। जम्‍बुलिङसे ह्राङ सत्यला ग्‍यालाम हिन्‍ना हो भिसी मान था याङ्‌गै भिसी मान मी तिनी साँच्‍चै नै ह्राङसे ल्‍हानान दयामाया लसी मान मी ह्राङ चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खबा हिन्‍ना प्रभु आबा। चुनोन समाचार, चुनोन सत्य, चुनोन ताम तिनी ङन्‍से घोषणा लला। ङन्‍ना गुङरी ह्राङ फेप्‍खबा हो भिसी मान प्रभु आबा। साँच्‍चै नै प्रभु आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै, मैगो तगै प्रभु आबा। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सादा स्‍हेङ थान्‍बा, थेनोन य्‍हुल्‍सारी ह्राङ धन्‍छ्‌याबा परमेश्‍वर आबा, ग्‍ले ङन्‍दा ग्‍ले ह्राङ हिन्‍ना प्रभु आबा। साँच्‍चै नै प्रभु आबा। प्रभुगदेला प्रभु, ग्‍लेगदेला ग्‍ले प्रभु येशू ह्राङ जेखेन हिन्‍ना। ङन्‍दा दया लबा, माया लबा आबा ह्राङदा धन्‍यवाद। धन्‍यवाद फुल्‍ला प्रभु आबा। तिनी ङन्‍ना गुङरी मान ह्राङ पापीगदेला लागिरी आशा दोसी मान मी ह्राङ फेप्‍खस्‍युजी। धोपधोपरी ह्राङ य्‍हाल दोसी मान मी फेप्‍खस्‍युजी प्रभु आबा। थेनोन तबासेलमा तिनी ङनी चु जम्‍बुलिङरी सोसी चिबाला लागिरी ङन्‍से तिनी महिमित आशा याङ्बा मुला प्रभु आबा। चु सेम ङन्‍ना ल्‍हानान ताङ्बा मुला प्रभु आबा। थेन तबासेलमा ङनी उत्सव मनाब लला प्रभु आबा। ह्राङ फेप्‍खसी लमासे लमा प्रभु साँच्‍चै नै धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा। दारेम क्‍यार ङन्‍ना चु ल्‍हुइदा ह्राङला छ्‌यारी ङन्‍से च्‍योल्‍ला प्रभु आबा। जम्‍बुलिङरी सोतेबर ह्राङलान महिमा लसी मान ङनी ह्राङला छानरी व्‍हाइ गोबान ङनी साँच्‍चै नै प्रशंसा लबान प्रभु आबा ङनी चु जम्‍बुलिङरी भ्रला प्रभु आबा। धन्‍यवाद फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम तिनी ङनी थोर्सी चिबा मुबा, तिनी ह्राङसेन ङन्‍दा प्रभु साँच्‍चै नै थे प्रभु ग्‍यालामरी ह्राङसे सोझो ग्‍यालामरी सत्यताला ग्‍यालामरी ह्राङसे भस्‍युजी प्रभु आबा। ह्राङसे सुङ्बा मुला कि सत्यदेन छार जुनी चा ङानोन हिन्‍ना। ओ बाटो सत्यदेन ग्‍यालाम चा ह्राङनोन हिन्‍ना भिसी मान ख्रीष्‍ट येशूसे पाङ्बा मुला प्रभु आबा। थेन तबासेलमा प्रभु आबा तिनी थोरी प्रभु ङनी विश्‍वास लला प्रभु आबा। धन्‍यवाद, धन्‍यवाद प्रभु आबा। ओ प्रभु आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै। मैगो तगै चु धुइरी प्रभु आबा। केवा केवा धोना अनन्‍तताला जुनी ङन्‍दा धुइ ङन्‍दा पिन्‍बाला लागिरी दोन्‍बाला लागिरी प्रभु आबा चु सेमहेन्‍सेन ह्राङदा मैगो फुल्‍ला। तिनी ङनी दुगुला चु आराधनारी ह्राङ आफैनोन उचालब तस्‍युगो प्रभु आबा। ह्राङला पवित्र आत्मा पुइखसी मान ङन्‍दा सहायता लबाला लागिरी धन्‍यवाद फुल्‍ला प्रभु आबा। जसरी ख्रीष्‍ट येशूला प्रेमदा ख्रीष्‍ट येशूसे लबा गे दुगुदा स्मरण लबारी ह्राङसे ह्राङला आत्मासे ङन्‍दा ह्रो लस्‍युगो प्रभु आबा। धन्‍यवाद फुल्‍ला, चु सेमहेन्‍सेन ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला। धन्‍यवाद मुला। सदन सदन ह्राङदा प्रशंसा तगै। येशूला छानरी। आमेन।